Zeo ne li swanelo za mina, ze ne mu eza ka tato ya mina, ne mu mu fa inge mu lukuluhile. Cwale fa a tiyo mi fetuhela kuli, na mane ke ni nyalwa. Hape mwa komoka. Mina bana ba bulelezwi mane mu bulelelwa ki bashemi. Hakuna ko mu koze ka lituwelo za mina, I mean liswanelo za mina za ku ina, mu mu kulisa, ne mu eza cwañi for 5 years. Lale ne li lilato ku musali. Cwale musali ki yo, yena ke ya inyalo ya kusili. Kona kuli mu luzize, mu luzize, ku felile. Ona mo ba bulelezi bo ndate Lutango, hakuna ku shuta. Kono ona cwalo. Ni ko mu ka ya kwa kuta, ba sa mi bulela taba ye swana ona yeo. Ya kuli zo no eza kaufela, no mu fa ka tato ya hao, ka lilato la hao, isiñi kuli mwendi u zeke se si mu fateñi. Bati, mutu a fa mutu ka tato ya hae, ki mona ona mo hape, hakuna fa kuli mwendi ni zeke, ni eze cwañi. Cwale mu luzize, mu luzize. Neba ko mu ka ya, mu sa yo luza ona cwalo kuli u libale kwateñi. Cwale ha lu buleli kuli mu feleze fela fa kuta ye ya Bulozi. Mwa kona ku ya kwa likuta, kono pili mu kopanye batu. Batu ba ka mi bulelela. Na sepa mwendi ni batu ha mu si ka ba kopanya, kakuli ni mina mu tiyo ipona kuli fa ke ni tula mutai fa. Taba ye ya ni kama, ni zibi sa ku eza. Kono ha ku na ku mi kama fateñi. Cwale lu mi lakaleza fela bunde, ko mu ka liba kaufela, ki mona ona mo. Lu itumezi hahulu. Lu itumezi, ki buitumelo, mi lu beya liñolo lani kwa tuko, lu swala hape liñolo la bubeli. Ba bulela kuli, ki musihali bashemi, lwa itumela kwa likelezo ze mu lu fanga fa moya. Mulimu a mi ekeleze kwa mazazi a bupilo, kuli mu zwelepili ku lu luta. Taba ya ka ki ye, ni muuna wa lilimo za ku pepwa ze 27, mi ni na ni bana ba babeli ba ku pepa kwa basali ba babeli hape, talusa kuli mwana ni mwana ni bo mahe. Wa pili, mwana u na ni lilimo ze ne, mi wa bubeli u na ni 3 years. Cwale butata bo ni fumana ki bo, mahe mwanaka wa bubeli yo wa 3 years u bata kuli ni mu shimbe, ilikuli a kalise sikolo, bakeñisa kuli ha ku na wa ku siyalanga ni yena fa lapa, kakuli yena mahe u bata ku ya kwa college. Cwale na ni mu bulelezi kuli mwanana u sa li yo munyinyani hahulu, ha koni ku pila ni na ndatahe. U sa tokwa pabalelo ya bo mahe. Ha mu ni tuse, bashemi ba ka, ki na Kende, kwanu kwa Kaoma. Musali ki yena ya bata ku ya kwa college. Eeni, cwale u bata kuli mwana a to siyala ni ndatahe. Eeni, cwale ndatahe u ya, wa sa li mwanana hahulu. U sa tokwa pabalelo ya bo mahe. Cwale u zibi kuli ba tusa cwañi fo, ba eze cwañi, ba mu shimbe fela. Kapa ki ifi kelezo ye mu kona ku ba fa? Ndate Lutango, ye. Ee, shangwe. Lati lwa itumela bo, kuti ki bo mañi, bo ndate Mutongo? Bo Akende. Bo Akende, bo Akende. Kwa Kaoma. Kwa Kaoma. Taba ye bo Akende, ki taba ye bunolo. Kakuli mwanaa mina yo, luli ki niti, i sa li yo munyinyani. 3 years. Bati, mo mu ba alabezi, mu ba alabile hande, kuli mwanana yo i sa li yo munyinyani. U sa tokwa pabalelo ya mina bo mahe. Ni na na lumelana ni bona bo Akende. Kabe mwana yo u ti fa 7 years, batili, kambe ni na ni li, batili mutu yo a ye, a ye kwa sikolo musali muhulu yo. Mwana a siyale ni mina bo Akende. Cwale haili za kuli fa kacenu le, kuta ye ya Bulozi TV i lukulule kuli mwana yo mu ine ni yena, kutokwa. Ha i lukululi cwalo. Cwale lu mi lakaleza fela bunde mwa taba ya mina mo. Ni itumezi shangwe. Ki cwalo muñaka kuli mu bata ku ya kwa sikolo, musali muhulu. Ni kale ni kale, mulao ne u tomile kuli mwanana ha kwanisa 7 years, kona mwanana yo a kona ku ya kwa sikolo. Mwanana ha kwanisa 7 years, kona a kona ku ya ko ku yo ñoliwa. Cwale ni mina sikolo ha si feli. A mu tuhele kanana kao ka shenya-shenye kwateñi. A sa ka shenyize, kona cwale mu ka ka siya, kakuli ku na ni matuku a kuli twa kula-kula, twa eza sika mañi. Nji muuna yo Akende wa beleka, nji a beleki, u ka mu siya ni mañi? Kapa haba nji mu lata kuli na ni bata ku ya kwa sikolo, haba nji bashemi ba mina ba teñi, bo maa mina, ku inzi butokwa ku isa mwanana yo he ku bo maa mina, kuli mina mu zwelepili ni sikolo. Kapa bo mahe Akende haba nji ba teñi, ba ine ni kana kao, mina mu zwelepili kwa sikolo, isiñi ku mu siyela Akende muuna. So mu bata fela mafu fahalimu a yena mbututu yo. Kale ni kale, mulao kikuli mwanana a kwanisa 7 years, kona a lukaneha ku zwa fa mubili wa mushemi wa hae. Ni mina, kona mwana ba mi kwiselize bashemi ba mina ona cwalo. Ni kuli, zamaya kwa sikolo, kwe u kwanisa 7 years. Kwa utwa kuli likolo za kacenu ze, banana ba kena fa ma 3 years. Ni mina mu bata ku ya kwa sikolo. Mwanana kuti a siyale ni bo ndatahe. Yeo ha i konahali. Kuta ya Bulozi TV ya hana, ha i konahali. A mu nge fela mwanana yo, mu mu utaute kwateñi, kapa mu mu ise kwa bashemi ba mina, a yo ina kwateñi, mina mu zwelepili ni sikolo. Sikolo ha si feli, masheleñi ao mu bata a feli. Yo mwana a kala ku kula, ku sulula, ku taza, ku eza lika mañi, kamuso u shwile. Kona mu ka li mwanaka ba mu bulaile. Ba ba bulaile mwana ki mina. Cwale ha mu tuhele. Mu like kwa bashemi ba mina, kuli nji ku na ni ya kona ku siyala ni yena. Kapa mina mu ine pili mu babalele kambututu kao ku fitela ka ka kondoloka hande, kona mu ka ya ni mina kwa sikolo. Lwa itumela kuli mu babalele mbututu yeo. Kona kelezo ye zwa kwa Bulozi TV. Lu itumezi sha. Lu itumezi hahulu. Ki buitumelo. Haiba kona mu sa zo kwaula mazimwangala a mina, mwa tukiso ya Kuta ya fa Moya, mi ni mina mwa kona ku fitisa maikuto a mina fa litaba ze ambozwi kapa ze sweli ku ambolwa. Mwa kona ku lu lizeza kapa ku lu ñolela ka ñusa fa 0773 738114, 0773 738114. Haiba mu na ni taba ye mi sisita kwa pilu, ye mu utwa kuli i cisize ni mina i tokwa likelezo, ye kona nako ya kuli mu fitise litaba zeo, ilikuli bashemi ba kone ku mi fa masupanzila, ku mi eleza kuli ha mu eze cwana, mu ye mwa nzila ye kapa yani. Mi ha lu zwelapili, ba liñolo le liñwi ba bulela kuli, bo munaka ba na ni mukwa wa ku ñalanga za ku ca. Mo lu ka omanela kaufela, ba yo canga kwa restaurant. Mi zazi leo, ha ba lobali ni mwa ndu. Ha lu zibi kuli ba yanga kai ko ba yo lobalanga. Ku ba buza, bona ba icanganisa fela. Ni zibisize taba ye ku bahabo bona, kono muinelo u sa zwelapili. Se lu na ni lilimo ze ketalizoho mwa linyalo, mi lu na ni bana ba babeli. Ni kupa tuso shangwe, ki na Mamutongo. Yeo taba ya ku ñalala ku ca ku ba ku muuna. Mamutongo mwa ikena. Batu ba, kacenu ki mina ba ka kena ka litaba fa. Batu ba, ha ni utwi hande, ba banana ba zonga basali ba nyalani. Then, ba nyalani. Ki ba nyalani, ku se ba na ni 5 years mwa linyalo. Se ba na ni 5 years. Cwale wa muuna, ba eza kuli ba ka omanela ni wa musali, peto wa muuna. Wa ñala. Zeo ha ci. U ya kwa restaurant kona kwa yo. Ni ku lobala mwa ndu, ha lobali mwa ndu. Bona, wa musali muhulu ba kute yona koko ne ba ile, ba yo ambola taba ye kuli taba yale ne mutu ambola yani, i sa zwelapili. Cwale ni ka eza cwañi? Cwale bale bona ba ka li, "Batili, munyako u kwaluhile. Wena ne lu ku elelize wena, mwanaa luna. Kiñi ha u si ka kuta mwa mulaho?" Ba ka bulela lipulelo ze ba ka bulela kaufela. Cwale bale ki bona ba ka ba lukulula kuli, a mu ye kwa pata, kwa kuta ya mulao. Cwale, kwale mu ka yo bulela ze mu bata hape kwa kuta ya mulao, kapa linyalo li zwelepili, kapa linyalo ba kuta ba li feze. Kipeto. Kona fela mo ku inezi. Kakuli muuna ku ñala-ñala lico, ha lu zibi kuli tauso ki ifi. Ona yeo cwale kona ze lu bata ku buza kuli, cwale yeo sisisa kuli muuna. Ha lu zibi kuli tauso ki ifi, muuna ku ñala-ñala lico. Ki litaba-taba. Ki ku ñaliswa lico ha se li ezizwe, kapa li si ka ezwa kale, peto wa itangeta wa ya, mo ku utwahalela. Ba sa omana fela. Ni bone ba shelani, ku na ni fela mwendi ba si ka ba shelani kwa manzwi, kipeto ya zero a. Ku bona kuli lico li si ka ezwa kale, ke ba shelana. Mwendi. Peto cwale wa ikela. Bati ha ba ezi hande. Ne ni ba late fela sikuka se lu ba bulelela luna ba Bulozi TV. Ba kute kwa bashemi ba bona, ba yo ba biha, ba ka ba biza, ba ambola. Haiba ha ba na ku utwisisa, peto ba zwelapili kwa kuta. Eni shangwe. Shangwe ima. Muuna ki nkwilimba, ha lati lilata. Peto wa ya. Nkwilimba. Ni nkwilimba. Isaila fela pupu, pupu. Ba lwana batu mo lu inezi fa ku ilwa-lwana. Haiba ni nkwilimba i teñi, mu ka i bona i ka ya, prrrr. Ya ishimbula, ha i sa taha kwateñi. Ha i sa taha kwateñi. Na sepa kuli kona se si tisanga kuli bo muuna mina ba zwange fateñi, kona ona mulomo, kakuli ha mu sa omani, mu bulezi kuli, ha mu sa omani, ha ku na zeo za ku ñala fa lapa. Kono mu sa omana fela, kele mu ñala. Kona kuli ku na ni ze ezahala ze mu sa lati ku lu fa ka butungi kuli lu zibe kuli ha ba ñalanga bo muuna ka ki cwana, ki cwana. Mi ha ni sepi kuli ba ñala zazi ni zazi, kono kuti konji ha mu fita fa ku omana. Cwale lapa la mina li bonahala kuli li tezi masila li si ka kena, kakuli ku na ni lilata-lata nako kaufela. Cwale muuna yena wa kona ku izwela fateñi kuli, "Na ni koni ku pila bupilo bo bu cwana bwa zazi ni zazi bwa lilata." Mu elelizwe. Kono taba yeo i sa zwelapili. Kiñi se si tisa kuli i zwelepili? Isali ona litaba zeo za kuli ha mu omana, kapa ba kona ku inanuhela fela ha mwa lapa ne ba mu si ka omana. Kona lu kupa kuli ha mu ñolanga mañolo kwanu, mu lu fe butungi kaufela, mu si ke mwa pata, kakuli ha mu pata, ni kuta ye mu ka tisa kuli i bubutele. Mi taba ya lilata mwa sibaka ha ki ye nde nako kaufela. Cwale, mona mwa ba bulezi bo ndate Lutangu, a mu kute hape kwa bashemi kuli taba yale mu lweleze kono i sa zwelapili. Na musali ni ka eza cwañi, na Mamutongoki? Hape ba ko mi fa libaka kuli, "Kanti haiba i sa zwelapili, kanti a mu eze cwana." Ba ka mi buza kwa mwale ni mwale. Cwale ba banji ba ka fita kuli ba ti, "Luna ke lu katala, ku mina ku na ni ya na ni problem." Kakuli bashemi ba kona ku bulela kuli, "Luna lu sa li kena litaba za mina, bakeñisa kuli ku na ni mutu yo muñwi ya sa utwi. Lu ka ipulaisanga fela ku bulela." Cwale mu kute hape kwa bashemi, kuta ya mi laela. Haiba nji kwa bashemi mo ba ko mi alabela, mwa kona ku lu bulelela, neba ona fa mwa kona ku lu buza, mwa kona ku lu ambolela ona fa, lwa kona ku mi fa sikuka isinde. Kakuli ha mu felelezangi mañolo a mina kuli, "Ki cwana, ki cwana, ki cwana." Mu ñola fela kuli ba ñalanga. Cwale kuta ye, lu ka laola cwañi? Mane hape kuti ba yo lobalanga ona ko. Ba yo lobala ona ko. Ku ñala habeli. Ku ñala lico, ku ñala ni mwa ndu. Eeni, uko ni kama yale. Wa sitondo ba. Ki butata. Kono ki butata bwezi ku musali. Fa ka nako ye cwana, taba ya bona ne kenge ya lu zibi hande. Eeni. Kono butata bu swanela ku ba ku mañi bo Lutangu? Musali. Ku musali. Musali u bulela hahulu. U bulela hahulu. Cwale ba ba na pepilwe ha iyo. Ee, ki Nkwilimba. Ba ishimbulo. Nkwilimba ha i lati lilata. Eeni. Ai, ai, yo kuta busa ili ya mwendi kulo fale, ke ba wisa pilu. Peto ya kuta. Kakuli kambe ki muuna, kambe ba bulela bo mamutongoki ba kuli, "Lu lwana hahulu." Ba ku luna ba bulela hahulu. Ni ha ba feza ku bulela, hape ba zwa ba ñala. Kona ba si ka ñola cwalo. Ba li, "Lu sa omana fela." Kona kuli ki bona. Ki bona ba tisa litaba mane ona bao. Wa zwanga mwa lapa mo ni bobe wa ñala. U yo lobala ni ko yo lobala kwa linyazi za hao. Cwale muuna a li teeleza zeo peto u li, "Hi! Oti ni zwe fateñi. Ku fita kuli lu swalele ku omana cwana." Lwa itumela muñaka. Ki buitumelo. Eeni sha. Nombolo fo mu kona ku fitisa maikuto ki 0773738114. Lu bata kuli mu lizeze fa program ye kuli mu kone ku ikambota ni bashemi. Lipuzo zo mu na ni kaufela kipeto ba kabe ba mi alabile. Mi ki puzo fela ye ba na ni kuti, "Na ni puzo. Ki mañi ya lukela ku swala masheleñi mwahalaa muuna ni musali mwa lapa?" Ki na Mutoiwa. Mutoiwa? Oh, mwendi wa luna yo. Ha lu zibi. Ki mabizo fela. Ki mabizo fela a swana. Ya lukana ya ku swala mali. Ya lukana. Ni musali ni ni muuna. Ni muuna. Mwa lapa. Ki te ki mwendi kwa neku la ma budgeting ze kuli, ku lo fo, naho ku itingile batu mwa lapa la bona. Ku itingile batu mwa lapa la bona, mo ba latela. Muuna wa kona ku swala mali, kapa musali wa kona ku swala mali. Kono bunde ki musali ku swala mali. Yes. Kona bunde. Kakuli luna lu zamaya-zamaya hahulu. Bale ba inzi fa sibaka se si tondahala ona fo ba nga ba yo leka. Cwale kuli ba libele kuli bo induna fo ba ka yo tela, mwendi ba yo taha 20 hours kapa 21, ku to fumana kuli fa lapa ha ku na sico. Ha ba ka ba buza bahame, esi kipeto hape ku ba ni mifilifili. Ehe. Cwale masheleñi a inzi ku boma, ku lukile. Ehe, kaufela ha ba taha, ba fumana boma ba teñi. Ni bona bo induna ha ba taha hape, ba to fitela fela fa ku ca, kipeto ba iketile. Ehe, ni shangwe. Cwale na ni bona kuli masheleñi a mande ku boma, a bulukehe. Ki bona ba sweli lubasi kaufela fa lapa. Cwale kuli a pile ku bo mudala mwa pokoto. Oh. Mwana ne ku bata siñoliso konji ku ya ku bo ndate. Ku bata buka konji ku ya ku bo ndate. Bona ba boma ba ba inanga ni bona, ba ba lekela. Eeni shangwe. Hahulu. Bati lwa itumela, ki niti luli, lwa bulela bo ndate Lutangu. Kakuli musali, ka sizo sa luna lwa ziba kuli ki yena muñ'a lapa. Muuna wa ya, wa yo beleka, ha ba yo hola fale, ba to ina fafasi, ba ikambota. Nji muuna u na ni kakoloti ka bile ni kona, wa bulela kuli ne ni kolotile ka cwana, ka cwana. Peto, ha se mu felize bajeti ya mina yale, peto masheleñi a ya ku musali, musali yena cwale wa ziba mwa ka belekiseza, muuna yena u bulela fela kuli mu a belekise, lu fite hape kwa mafelelezo a kweli haiba nji ba beleka. Cwale isiñi kuli muuna a swale masheleñi ao. Ka mo ba bulezi bo ndate Lutangu ki niti, kakuli ha sa swala fela, u kona ku a sinya mwale ni mwale. Lindwa za kala hape ona fo mwa lapa. Bana ba kala ku shwa tala. Cwale, kaufela a mina masheleñi ao ki a mina, kono ya swanela ku ina ni ona, ku inelela ni ona, ki musali. Haiba nji kuli musali yo masheleñi ao ha zibi ku a belekisa, muuna kona fa ka cuñuta hape fo kuli, "Aa! Kanti basali ba ku ba siela masheleñi hape bona ba ya kwa sibonanza kapa ba ya kwa ku yo nwa bucwala, na nga masheleñi." Cwale isiñi kuli bona bo ndate, bona bao bo ndate Samukwenu, bona ba swale masheleñi ku isa mafelelezo a kweli, ha ba fiti kwa mafelelezo a kweli, nge ba ca buhobe ni busunso. Cwale, ku itingile ka lapa la mina mo li inezi, na ka mo ni bonela, kakuli ni bona kuli muuna haki yena muñ'a lapa. Lapa ki la musali. Sika kaufela si eziwa ki musali. Baenyi ha ba fita, esi kuli fa mane lu ziyelehile ona fa, bo ndate Samukwenu ba sa ile kwa musebezi, ha ba ka taha kwanu lu ko leka busunso. Ha i utwahali hande. Cwale masheleñi a lukana ku ina ni musali. Muuna yena cwale u fa fela mulao o talusa kuli masheleñi ki a, kona kapene ka luna ka. Cwale mu ka babalele ku fitela kweli ha i ka fela. Na kona ni ka fumana hape masheleñi. Kipeto musali ni yena na inzi wa ziba hande-nde kuli ni eze cwana, ni eze cwana. Mwendi ka bukuswani lu si ke lwa sinya nako. Eeni, lu itumezi shangwe. Lu itumezi, ku na ni taba mu bulezi kuti lapa ki la musali. Eni sha. Eni. Haki la muuna hape. Muñ'a lapa ki muuna. Lapa ki la musali. Mane ne li tukeke twa ku leka tukeke, ku leka tukamani ki musali. Ba ba taha mwa lapa, ba amuhelwa ki musali. Ha ba amuhelwi ki muuna. Muuna fokuñwi u inzi kwa musebezi, kapa a zwile kwa musebezi, u sa yo hatata. Ba ba taha ba amuhelwa ki musali. Kaufela lika ze amana ni lapa leo, ki musali ya ikalabela zona. Eni sha. Mwendi mu ka swana mwa lateha fa kuli eni lapa ki la muuna. Lapa ki la muuna. Ka ku bona fela kuli mabasi nge cwana. Kono ha lu ya ka za mwa lapa, butungi bwa lapa, kuli lico, nge mo lu bulela za lico za likamañi, musali ki yena malubasi ya lukanela ku swala lapa leo. Mwa utwisisa nji ha mu utwisisi? Lapa ki la bo Kufuna. Kono ya eza lika kaufela za mwa lapa mo kaufela, ki bo ma Kufuna. Toho ya ndu. Mina mu ba ku toma milao fela. Haili likezo ze ezahala mwa sibaka seo kaufela, ki musali. Mina mu toma milao. Eza fale, yo eza fale. Toho ya ndu ki muuna. Eni, kona fo mu bizwa kuli toho ya ndu ki muuna. Ki muuna. Kacenu le neba mu ka ya kwa kuta ni ba ku mina kuli mu bata ku yo kauhana, ne ba ku yo mi buza kuli, "Mu na ni mashwana a makai mwa lapa?" Ha ni sepisi kuli mwa kona ku bulela kuli lu na ni a teñi. Kapa mane musali u kona ku alaba kuli, "Mashwana ao ne li na na a leke, ne ni taha ni ona." Mwa bona? Cwale kona kuli, mina ki ku toma fela milao kuli, "Musalaa ka lu inzi cwana, u bone se, u bone se." Ehe, ona lizazi la ela ku eza, "Uuu," ona lizazi lale, ke mu mu fa mushukwe. Lika kaufela se li inzi mwa mazoho a hae. Mu sa tula fela museto, wa kala ku mi buza. Se si inzi mwa ndu kaufela, nji ki kapula, nji ki kaponi, nji ki kakamani, ona lizazi la sinawenga ke mu mu fa mushukwe kuli ki yena muñ'a lika kaufela. Cwale, mina, ki mina bo ndate sitoma mulao, o swanela ku utwisisiwa ki yena musali yo, yo mu nyezi. Haili lika za mwa lapa kaufela, ki yena musali. Neba kuli mo mu ka zwela kwa musebezi fa ku yo fita kwa ndu, ba li, "Isi batu ba hozi, mina mu hozi nji ha mu si ka hola?" Bati lu hozi, a mu tise fela masheleñi, mu ka twa mu ya a sinya koko mu yanga. Mwa bona? Cwale kona zeo, cwale mina ki mina bo sitoma mulao. Kono muñ'a lapa ki musali. Ona fo, ha mu zwa kwa musebezi, peto mwa fitela kwa kitchen mu yo soka, mu yo sokela kahobe. Mwa ca. Mu li ba ka kuza. Batili. Ha ba mi hoheli kwa batu. Bona ba sa waya-waya. Kipeto ku libela mutu. Awa, ki ku ndungela fela. Batili, fo ku na ni lilata, ha mu ikundungela. Li teni lilata, nge ona ba. Ki mutu wa mulao. Eni. Ku libela ka kwenya fa ka latela ku soka. Mina mwa bulela fela kuli ela ni fitile, mu ni tuse. Mwamba mo. Ni yena wa ziba musali kuli ba ka twa ba punya wa ku funa. U ti, "Wena, tisa tumezi fo, tisa sikamani, tisa poto yeni, ba sole busunso likamani, likamani." Isiñi kuli na isokela kahobe. Muñwi ñwata ka busunso, kwa muko bunga busunso. A lata bupati. Fo so ku na ni lilata mwa lapa. Eni. Haki musebezi wa mina wale. Ki ma rights a musali. Lu itumezi, muñaka. Lu itumezi, shangwe. Ki tukiso ya Kuta fa Moya, mi na sepa mu ikutwezi litaba ze konile ku fitiswa. Ni mina mwa kona ku inga kabelo ka ku liza fa 0773 738114, 0773 738114. Haiba mu na ni fo mu si ka utwisisa, kona nako ona ye, ye mu filwe ya kuli ba hakulule fateni, kuli mu kone ku utwisisa. Kapa mu na ni puzo, kapa ni mina mu na ni ngambolo, kapa taba yo mu bata ku fitisa, mwa kona ku liza fa nombolo ona yeo, kapa fa Facebook mwa kona ku ñola taba ya mina, kapa mane ku luma ka ñusa, kaufela ku lukile. Ka bumai, mañolo a kacenu kona fa fita ona fa. A felile. Kona fa fela ona fa, kona lu bula kuti tukiso ye ku zwelapili, ki sicaba ku lu ñolela. Hahulu, ha mu ñolela mañolo a mina ka buñata, ni luna kona mo lu ka zwelapili ni tukiso ye. Cwale mu bata kuli tukiso ya Kuta ya fa Moya i zwelepili. Haiba mwa i lata, ya mi tusa, ha mu bone kuli mwa tisa litaba za mina kwanu kwa Kuta ya fa Moya, kipeto tukiso ye i ka zwelapili. Kono haiba ha mu na ku ñola, kipeto ni tukiso ha mu na ku i bona. Cwale ha mu sa boni tukiso ye, ku talusa kuli ha mu si ka ñola mañolo zazi leo. Kono ha mu ka ñola mañolo, kipeto ni tukiso ye i ka ba teñi. Ha lu zibi likelezo za mina mwa lizazi la kacenu fa mañolo a fitisize fa litaba za ku ñala za ku ca. Kuli mwendi ku na ni ba ba inzi mwa mikwa ye cwalo kwa baana, mwendi sulu, mwendi mu laele kwateñi baana ba ba na ni mikwa ya ku ñala. Kakuli ni bona kuli muuna ku ñala za ku ca. Muñalelo wa babo muuna muhulu haki o munde. Kwa ku ñala za ku ca, ni ku ñala ku lobala mwa ndu. Ki ku ñala ko ku cwañi ko? Haki bupilo bo. Haiba mutu wa ñala, ki hañwi, isiñi ku swalelela. Bati, ha ba tuhele mukwa o cwalo, ba ka bonisa banana peto bona ze ba ka eza ki lika li sili. Cwale, bunde mutu haiba ku na ni zo bilaela, yo pila ni yena, wa ambola ni yena. Ee, wa ambola ni yena kuli mukwa o cwana haki o munde. Ha lu ineñi cwana. Haiba ha ba utwi, bashemi ba teñi, ku ba suteza kwateñi, ba ka yo ba kuyula. Peto mwa zwelapili mwa linyalo la mina. Isiñi kuli mo ba ka bulela bo kezeli, kipeto mutu wa mata. Ki ku zwa ni kwa ndu kaufela ku yo lobala. Ha si ku bonisa hape inge mutu ya na ni musali yo, musali kwa tuko. Musali yo kwa tuko. Mi mukwa o cwalo. Ba batanga hamwe ni mwa ku ipatela fela kuli, ku ipatela hamwe mwa ku ñala fela kuli. Ni kwa mo ba fundukela. Haki mukwa o munde, o maswe. Ha ba ezi bo se ba hulile. Ha ba ka zwelapili ni mukwa o cwalo, bana ba ba hula, bana ba bona ba ka bona, ba ka lemuha kuli kanti kona bupilo. Ni bona ba ka yo matanga inge mo ba matela bo ndataa bona. Cwale haki hande. Ni si ba kopisa. Eni sha. Cwale ku ba ba lu teeleza kaufela, mukwa o cwana wo haki o munde, mu kute mwa mulaho. Mu si ke mwa u likanyisa, mu siye bona ba bo ndate Mutongoki ba zwelepili, kono ba ka u lemuha ni bona kuli haki mukwa o munde, ba ka kuta mwa mulaho ni bona. Haki bupilo bo bunde shangwe. Bati luna lu ba lakaleza fela bunde. Hahulu. Lu itumezi. Bati lwa itumela shangwe. Kona mwa ba bulelezi bo muñoli kuli, mu lu ñolele, mu lu ñolele. Lwa ziba kona mandu a cikimani ni litaba ze ñata, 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 ñata ze mu sa lati ku patulula, sihulu mina bana ba bashimani, kuti ba ka ni bona bukuba, kuli mwendi ha ni ka bulela cwana ba ka li mwendi musali yo na mu njanja kapa ni mu eza cwani. No. Linyalo, sina li pangilwe ki Muñ'a Bupilo, linyalo ki nto ye tuna hahulu. Haki la ku sinya-sinya fela. Musali haiba nji a utwani ni muuna hae, a sa mu tima fela litaba za kwa musiyo, wa fosa. Muuna ni yena a sa eza kezo ye cwalo yeo, wa foseza musalaa hae. Cwale nto yale, mu si ke mwa nga kuli ki nto ye nyani, linyalo ki nto ye tuna hahulu. Cwale, neke mina bana ba luna kacenu ha mu utwi, kono lwa mi kupa kuli ha mu kondise manyalo a mina. Ha ku na batu ba ba inzi ba babeli ba sa omani, kono ha ku swaneheli kuli mane mutu wa kona ku mata, ku ikela, kapa mane mutu wa kona ku siya buhobe ha ci. Cwale bu to ciwa ki mani? Basali ba ba mubale ba buluka ona mahobe ao ku a shimbela kwa kuta, ki mulatu o mutuna maswe. Kacenu ha ba si ka ca, maloba ha ba si ka ca, sunda ye felile Labukana ha ba si ka ca. Kweli ha i yo fela. Kweli ha i yo fela, mahobe a sa zibahala. Cwale kona kuli fo ba ka bona kuli wena munna, ki wena sifosi ya sa ci mahobe ao. Ki mulatu o panga wo. Cwale lu kupa kuli mina bana ba kacenu, a mu zamaye ka mo lu zamaela luna, mo ne lu zamaela mwa manyalo. Muuna u na ni ku utwa milao ya musali, musali u na ni ku utwa milao ya muuna hae, ni muuna u na ni ku utwa milao ya musalaa hae. Ba ziba kuli fa musalaa ka ze ha zi lati, ze muunaa ka ze ha zi lati. Cwale mina ki sa kuli na ikeza mo ni latela, esi basali ki ba bañata. 50-50. Ha i konahali 50-50, ha i konahali. Cwale lwa mi kupa kuli a mu kondise malapa a mina. Ne ba ba muso ba bilaela ba li, likauhano ki ze ñata hao kwa likuta kafa. Kikuli zo mu panga ha ki ze nde. Mane luna bashemi ba mina ne lu sa li pangi cwalo. Ha lu zibi nji ne lu zizi lika nji cwañi. Kono mina kacenu ye mu ikeza mo mu latela. Ha ki hande. Ki ku kuteka munna hao. Ni wena, musali, ni kwa li mwana hao, wena munna, u na ni ku bona kuli bo musalaa ka ze ha ba zi lati. Musalaa ka ni eze cwana. Bo musalaa ka ba nyemile ni ba eze cwana. Peto lwa kutisana, lwa inisana hande. Cwale si nako kaufela ke ba mata bao. Mane ba yo itobalela ni kono ona kafo. Kela u panga milatu ye mibeli mwa nako i liñwi. Kapa musali lilata kwa lapa nako kaufela. Ha ku na lapa le li cwalo leo. Cwale, lu mi lakaleza bunde kono mu kutekane. Mu kutekane, mu ka bona kuli mu ka ina hande. Mane ba bañwi ba ka li, "Aa, musali ya yo mu cisize mulyani." Kanti ki kutwano mwahalaa mina ba babeli, isiñi kuli nako kaufela ki lilata. Cwale mañolo o lu amuhezi kacenu a, lwa itumela. Eeni, ki mañolo a fapana-fapana, kono a mu cince. Lu bulele cwalo kuli a mu cince. Ha lu ka taha next time, mu lu lizeze mina bañwi ba mañolo a kacenu a, kuli lu fite hape lu kene mwateñi. Kakuli ku bonahala kuli se mu sinya manyalo ka bomu. Lu itumezi shangwe. Eeni, sha. Ku na ba ba ñozi ka liñusa fa kutea, mwendi ba ama kwa puzo ya kwa liñolo namba 4, la puzo ya ku buluka masheleñi mwahalaa muuna ni musali. Kuti, fo mu talusa kuli ha ni bata ku leka mulyani wa likomu, ni ya ku musali. Ha ni bata ku leka za ku yahisa ndu, ni ya ku musali ku yo kupa masheleñi hape. Se si li teñi ki se. Ba baana, haiba ba sebeza, ha ba hola, ha si ba yo ina fa tafule ni ba basali. Ba panga budget. Ona fa ki kwa fo ba bulelela kuli, mulyani wa likomu ki wo, masheleñi ki a. Ze za fa lapa ki ze. Banana ha ba na libyana, ha mu yo ba lekela kwateñi tusweta, ha mu, co, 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 lu ka mo ba inezi fa lapa la bona. Kuli ni bona bafumahali ba bona, information ba i zibe. Ba zibe kuli ze ezahala kwa mulaka kwale ki ze. Ha si ki bunde bo. Kono kipeto, bakeñisa i be kunutu ya bona. Peto kwa taha mifilifili. Lika ze mi ama kaufela mina mwa lapa, ku si ke kwa ba ni kunutu. Hahulu. Twa ze tisa butata. Mañi ni mañi a zibe. Ha ki bo. Ne li bona bo ma kambe ba na ni likomu habo bona. Ze eza kuli ni bona ba li ziba ba. Ha ba bata ku yo leka mulyani wa likomu kwani, kipeto ba eza kunutu. Bati, ha i konahali. Ha ba swaneli ku eza kunutu. Likomu ke ba bulelela kale muuna kuli ni na ni tukomu tu tulalu. Ku keni siki kafa. Cwale, ne ni bona kuli kambe lwa nga kwateñi kasheleñi lu yo alafa tukomu twale, tu ka tusa bana ba luna kwa pata. Eeni. Muuna ha bilaeli. Cwale ba si ke ba eza inge yo ya na ile ku leka mashasha. Kuli a li yo lipa, u to bulela muuna kuli, "Na mane ke ni nyalwa kafa." Leo ne li linyalo? Ne si linyalo leo, bati. Basali hape ni bona. Ku ya ku ya ka mashasha wa kuta, kuta nsa ta. Ke ni nyalwa. Ni zo nyalwa kwa, ni nyezwi. Teñi ku mu talima, u ka mu talima yo, musali yo, ya bulela litaba ze cwalo zo. Isi kipeto ki butata, ki mabaka fela, ki likamañi. Ne li bona ba ba nyezi ko kwa mashasha ko, ba ka yo ba bona. Ba itute fateñi. Ba ba latela fela ba funduka ba ya. Wena muuna tuwe ko, wena u science. Na kwanu ki ni nyalwa. Ha ni sa kuta mwa lapa la hao mo, kapa na ta to nga tubyana twa ka. Apo. Tili ki buitumelo bo ba batu, lwa mi teeleza, mu zwelepili ni likelezo za mina. Ki na Mwendaweli Namangolwa kwa Namushakende mwa munzi wa Situnda. Bo Namangolwa kwa Namushakende ba li ba lu buha, ba teeleza hande-ndende. Ni itumezi ni ku bona ni ku kacana Vincent. Na sepa kona fo lu ka be lu felezi mwa lizazi la kacenu, hape lu ka libelela ku amuhela mañolo a mamu hape kuli lu kute hape viki ye taha Labu five kuli lu to zwelapili ni tukiso ya Kuta ya fa Moya. Ba kona ku laeza shangwe. Itumela. Ona ze lu kupa ki kuli, ha lu inzi fa moya cwana, ba lu lizezange. Hahulu. Lizange shangwe. Eeni. Eeni. Kuli lu ba hakulule. Kakuli batu ba lata ku lizanga fa tukiso ha i kutelanga, kona ba lizanga. Lwa komokanga kuli ba liza. Oh. Kona fo ba i bonelanga. Mwendi ba bamu, eeni, ha i ba fumanangi. Kakuli inzi ki la Sunda. Eeni. Ba inzi kwa malapa. Cwale ona fani peto mafoni a sebeza. Kona fa ba bonelanga inge kuli tukiso ye i tahanga live. So ha i inzi Labu five, Labu five, lu sina ku hatisa fateñi Labu five inge kacenu cwana. Kona fo i taha live fa TV. Kona fo mu kona ku liza Labu five. Ai, ha mu ka i bona mwa mazazi, nji mu i bona busihu, fale ha i yo live program. Kona kuli ne mu ka liza fa repeat, ha ku na ya kona ku mi alaba. Kakuli fo foni i kwalilwe, ha ku na ya kona ku i swala. Kono ka nako ya cwale, fa ha i inzi cwana Labu five. Mu sa i bona fela 14:45 Labu five ni Labu five. Kona fa nako ya ku liza. Mwa mazazi a mamu mu ka i bona, ni ko mu ka liza, ha ku na ya kona ku mi alaba, kono ni mi kupanga kuli mu sa lu bona fela Labu five, mu sa bona hati kacenu ki Labu five, mi tukiso ya Kuta fa Moya i teñi, kipeto, kona fa mu swanela ku lizeza. Hai, la Sunda i kutela musihali, fale ha ku na, ki repeat. Kono Labu five, kona fo i telanga live, kona fo mu swanela ku lizeza. Cwale ha mu zibe mazazi fo program ye i telanga live, fo mu kona ku lizeza. Okay, lwa itumela kuli ku na ni ba, hape ki ba maata. Ha mu lu kutele, lu si ka kwala kale. Ha mu lu kutele mina ne ba liza fa, ha mu lu kutele kuli lu sa na ni tumizuzunyana, ha mu like ku lu kutela hape, kuli mu fitise maikuto a mina kapa ki puzo shangwe. Cwale ni hatisa kuli tukiso ye i tahanga Labu five. Labu five, kona fo i telanga live. Kipeto kona fo mu kona ku shimbela foni ya mina ni ku luma. Kipeto fo foni ha i lila lwa i bona. Cwale mu ka liza la Sunda, fo lu inzi kusili, lu inzi ni kwa chechi luna fo. Ka nako yeo la Sunda i kutela musihali, ha lu yo. Ki repeat. Kono Labu five i inzi live. Kipeto mwa liza. Peto mu sa eza fela cwalo, lu ka kona ku ikambota ni mina, bashemi ba ka kona ku ikambota ni mina, peto ba ka kona ku mi fa likelezo. Na sepa ku utwahalile, mi viki ye taha lu ka bona kuli kwa ba ni cinceho, kuli mu ka be mu kone ku lizanga fa Labu five ni Labu five. Cwale ha mu zibise sicaba kuli Kuta fa Moya i tahanga Labu five ni Labu five ka nako ya 14:45 hours. Mu sa i bona fela Labu five, kipeto mwa liza. Mwa fitisa maikuto a mina, lu ka alaba foni. Cwale mu ka liza, haiba mu i bona busihu, kipeto fo ha i yo live fo, ki repeat fo, ku talusa ku ki repeat. Ha mu ka i bona busihu mwa lizazi lifi kamba lifi, ki repeat. Kono mu sa i bona fela Labu five musihali, kipeto mu swale fela foni, mu lu lizeze. Na sepa lu kandeleza hahulu shangwe, bashemi. Tumeza hahulu shangwe. Hahulu shangwe. Lu fitile kwa mafelelezo a tukiso ya Kuta ya fa Moya. Lu itumezi hahulu ku mina ba konile ku inga kabelo, ba konile ku lu lizeza, mane ni ku kona ku lu ñolela kwanu shangwe. Ni bona inge kuli ku na ni ba ñozi kañusa, okay. Tili a kona. Ki buitumelo ku mina bo Akende kwa Kaoma, lu itumezi bo Pumulo, ni mina kaufela ba konile ku ñola, ni mina ba ñozi tuñusa bo Namangolwa kwa Namushakende, lu itumezi hahulu-hulu-hulu. Mane ni mina be ne ba buha fa Facebook, fapil'a bashemi bo Ma Akakanda ni bo Ndate Lutango. Mufitisi ni muongaongi wa tukiso ye ki na Nathan Akufuna wa Mundila. Lu itumezi ni ku bo manjinela fa busefani bo Fanuel Phiri. Ku fitela viki ye taha hape, ha lu ka kuta fa tukiso ye swana. Ha mu bone kuli mwa buha repeat ya tukiso ye la Sunda mwa nako ya musihali. Lu itumezi, mi ha mu zwelepili ku ñola mañolo. Tukiso ye ku konda ku zwelapili ki mina ku lu ñolela mañolo, mi lu ka itumela hahulu ha mu ka zwelapili ku lu ñolela mañolo. Haiba mu inzi mwa Mongu, ha mu ñole mañolo ka siñoliso ni ku a tisa kwanu kwa studio ya luna. Lu fumaneha mwa Mbuywana kwa ka Gravel. Ki ku buza fela kuli, Bulozi TV i inzi kai? Kipeto ba ka mi kakanyeza, mwa tisa mañolo ya mina. Kono haiba mu inzi kwahule, mwa kona ku ñola message, kipeto ya fita, nji ki fa Facebook, nji ki fa kañusa fela, kaufela ku lukile, lu ka be lu amuhezi liñolo la mina. Lu itumezi, ha mu zwelepili ku buha ze tatama. Ye ne li Kuta fa Moya fa mazimumwangala a Bulozi ao lu ikumusa ka ona. Ki musihali shangwe. Kuta i yeme, mwa kona ku ina. Silence in court. Kuta i yeme.